Kardom kadokave aphanta, pini nangtum aphan neli labangso video pen nangpachiniji, mate nangpaklang lake. Nangtum government sakori keklem, lapen private sakori keklem pusitame EPFO account dovek nangji. EPFO account sa ave pute nangtum la EPFO account poisa jang huk pusitame nangtum withdraw dolo. Lasi kosonsi EPFO account kangpu nangji ma, nangtum labangso video kecheng pen jo lang nangtum chini. EPFO lake aphrangsi nangli, private job lapen government job sitame kopine ason chepalong nangji. Private job pusitame company along klem pusitame EPFO kedolo. Lapen government job pusitame EPFO kedolo. Lasi EPFO kangpuji pute nangtum Google Chrome damnon, la epfin.com damnon, nangtum dak pine emen chepi nangpo, Aadhaar card, lapen PAN card, lapen ladak UAN number sitame nangtum theklongpo. Lapen kopine kachini ason do pute ha neli ke, neli contact number do. Ladak nang call ik pinon, neli ke theklong non nangtum aphan ponpo. Athe neli sitame non nangtum theklonglo. UAN number si longlo, lapen password sitame longlo. Password abang ke neli ning arlo si dolo, lapen UAN number lahelo. La non abang ke neli la UAN number si long thailo, lapen active thailo, non abang ke bank seeding. Lahelo ya. Bank seeding mane neli non approve lang, lake puthekthe komantu approve ne, 1 week, 2 week kate chiklo nangkok the. Lake bank processing la KYC lo, la si approve lo pute, dak EPFO account le poisa jang pusitame withdraw melo. Si nangtum aphan nangpachinilo, nangtum company le kam choklem dun pusitame non along ke EPFO account kedo, lapen government job sitame dolo. Lasi nangtum si laso account kling tung do pute, neliphan berta iknon, sitame lake isi akam do nangji. Mane ason company along sitame, government sakori le klem sitame isi approve nangji. Lalo pute nangtum laso account kling longlo. Lasi nangtum aphan chinilo. Kardom.